DMC ke koi ase, railway ke koi ase, they are just ignoring us. Olop to tahan bi olop sai dibo lage. Dawai khan mane maribole ahi ase. Colony te kun bi na ghuse. Bahar te bahit dawai dhali na jai ase. Ki etu to itu khan la colony te hi sabse sabse zyada ghor to moikhan la colony te hi damage hoina ase. Moikhan ke hi sabse bhal para sabo lage. Moikhan ke hi ignore kuri na jai ase takhan. Etu to moikhan to it's like we don't even exist. Aru etu dawai khan to moikhan mochor kina insects khan kote kote para ulai ase. Takhan sagi takhan nijor ghin lagi ase na ki lagi ase na jane, khali road khan te mari mari na jai. Main to colony te, etia colony la sagi iman bishi jaga te kala kala letera dikhi ase. Yate ahi na mari lage. Manu to ghor te thaki ase to. Ghor te thaka manu hi dikdar pale ase to. Rasta te kun thake? Kun to manu rasta te thake? Etu tahan rasta te mari na ki, mane tahan thakile paro. Rasta te ki ase? Main to colony la etu side te ahi na maribole lage. Manu khan to ghor la bitor te thaki ase to. Tahan hi dikdar pai ase. Tahan etu kile na buje? Manu ina, tahan ekta manu ke na bujile to kina kuribo na? College to, college jala aro school jala rasta to kinka mohan jai etu side te? Etu ase, inka jai mohan. Uniform bi lagai kene kinka, aro mohan la uniform to main to white ase mohan la. Etu kinka lagabo inka hole? Eneka kala kala rasta te mohan kinka iman dikdar pai ne jai ase. Etia manu khan ke bi dikhabo. Tahan action to iman slow. Starting te to sob manu ahi kena video loi kena thakishe. Aro ekta bi etia at last mohan student khan ulai kena etu video kuri kena tahan ke dikhai ase. Kinka mohan la situation ase student khan la, ki ki situation moikhan face kuri ase, etu dikhai ase student khan la. Aro main kotha tu moikhan la 1-2 week hoise moikhan school college absent kora tu. Aro leave la bi moikhan la grant kora nai, etia tu exam time ase, moikhan la 1-2 week absent korise. Aro teacher khan ke koile bi moikhan la colony te flood ase koina, principal te koile bi takhan tu believe na kore, kyunki alag jaga te tu flood nai. Khali etu colony te enka condition ase koina takhan bi believe na kore. Etu para takhan bi moikhan la leave khan tu grant na kore, aro exam bi aule ase. Moikhan bi college school khan tu moikhan bi absent koribo mon nai. Upai nai, moikhan bi etia exam te moikhan la main tu moikhan la marks hi ase, moikhan la marks te bi bishi etu khan, aro weekly test bi hoi ase, moikhan weekly test bi moikhan dibo na para hoise etu pani karne. Aro main tu yate etu nala ase, iman dangor yate nala ase, nala etu sob join hoise, etu pura nala nishina hi hoise etu khan tu sob. Etia apni sawole paribo, yate sabi, yate moikhan Westyard jai, yate Sematila, aru yate Rail Bazar jawole para rasta te. Tinta rasta te apni khan road dikhi ase, kote bi rasta dikhi ase, sawole. Sob pani para moikhan kine iman dukh pai ase. Bishi nala ni. Etu bi nala ase sabi. Etu ki condition te ase sabi etu khan bi. Sob moikhan like sob same level te thaki ase etia. Aru etu tu jai jai na jai kena moikhan dikhibo bishi loi jabo. Tahan etu video sai na like kiman help kuri pare, at least moikhan ke help kuri, higher authorities khan ke punchai dile bhal hobo, so that at least as soon as possible moikhan karne ekta solution ulabo. Etia sabi moikhan hi nohoi, bacha ase, like elders khan ase, tahan bishi dikdar pai ase enika te. Manu bimar hoi ase. Aru enika time te thaka time thakile moikhan इस घर का कंडीशन देखिए आप, कितना बुरी तरीके से खराब हो गया है। General room sabi manu la ghor te kiman thakibo moikhan bi etia. Ikko bi manu khan tu kam hi na kore. Aru bacha ekta tu bemar hoi ase etia. Tinta bacha tu manu la ghor te ase, kiman din thakibo, 15 days hoi jaise moikhan la tu thaka tu. Etia ghor tu kineka sabo, etu sabi, sai lobi apni khan. Bacha etu mosor la bacha bi ulai jaise etu. Kineka thaki etu mosor la dawai bi na de, taikhan tu. Kineka thakibo eneka moikhan? Aru suka jaga te thaka manu khan tu etu problem tu na buje to. ये हम लोग का कॉलोनी का मंदिर है, जहाँ पे पूजा सेलिब्रेशन सारा होता है यहाँ पे, आप जैसे देख सकते हैं। शादी, श्राद्ध, everything. Iman pani bhitor te ghor sari kene moi ahi kene moi etia na yate bohi ase na, to kot jabo etia? Kote jabo? Khawa la tu sari bi etu nohoile bhat na khale bi hobo moi. Keneke hobo na? Etu pani upor te keneke etu kot jabo, ki koribo? Etia ghor bhara bi bisari ase, ghor bhara bi na pai etia. Aru bacha khan bi sob bemar ase etia. Etia etu pani, etu na, etu pani letera pani, prai etu para mosor ahi kene etu